Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Локтан шоччисян луннэзӧ Кудымкар пӧръятас ассис нимлун. Кытшӧм вежсьӧммезӧн отир панталасӧ праздник. Медбы эз аркмы паводок и юын шогмис чери, гидротехническӧй сооружениеэз ремонтируйтӧны. Велӧтчӧм мунӧ колхозын. Сельскӧй тружениккезлӧ локтісӧ отсасьны практиканттэз. Кудымкарын пондӧтчисӧ лӧсьӧтны хирургическӧй корпус строитӧм понда площадка. Эта понда разьӧны окружнӧй поликлиникалісь важ здание. Эшӧ кольӧм неделя вылын окружнӧй поликлиникаись веськӧтіссез эстӧн нуӧтісӧ приём и веськӧтісӧ шогаліссезӧс. Ӧні быдӧс вежсис. Подрядчик пырис весӧтны и лӧсьӧтны хирургическӧй корпус строитӧм понда площадка. Ӧні только поликлиникалӧн вывеска ӧшалӧ одзамоз. Враччез вуджисӧ окружнӧй больницалӧн мӧдік зданиеэзӧ. Здесь были мои дети, здесь я наблюдалась, внуки. Да, останется. Она бы ещё и правнуков моих приняла, но погибла смертью храбрых. Хирургическӧй корпус планируйтӧны строитны куим год коста. Подрядчик ештӧ бы керны объект кык годӧн. 729 миллионов — это стоимость хирургического корпуса. Там будут расположены следующие отделения. Это хирургические, два отделения: травматологическая и общая хирургия, гинекология и отделение офтальмологии, отоларингологии. Всё будет расположено в одном корпусе. Кроме того, также будет там диагностическая консультативная клиника. Здание разикӧ отирлӧ сеталӧны ӧшыннэзісь рамаэз да ыбӧссэз. Подрядчиклӧн эта вылӧ эм разрешение. Уджаліссез шедталӧны бур кирпич и только неколана торрез чапкӧны. Чожа крепыт да ыджыт окружнӧй поликлиникаись оз кольччы нем. Ӧні абу татӧн враччез, абу и шогаліссез. Эта зданиеыс кольччас только отирлӧн касьтылӧммезын. Кынымкӧ минута бӧрті сійӧ разяс экскаватор. Эта не медбӧрья объект, кӧда лоас строитӧм карын. Кудымкар вежӧ ассис чужӧм и зорамӧ. Кыдз и кытшӧм ладорӧ вежсис кар, эта йылісь одзлань. Кудымкар йылісь медодзза касьтылӧммес пасйӧмӧсь Яхонтовлӧн гижӧттэзын. Сылӧн историяыс пондӧтчис сизимӧт векӧ, кӧр аркмис городище Изъюр. 1938 годӧ Кудымкарыс лоӧ карӧн, кытӧн ӧні олӧны 31 тысяча унажык морт. Ме татӧн ола 66-го года, вот считайте, сколько уже. Конечно, конечно, вежсис быдӧс. Ӧддьӧн лоис басӧк, керкуэз басӧк, вот это же и миян паркыс. Том пӧлӧслӧн кар, а эшӧ культуралӧн столица — быдыс асмозас шуӧ Кудымкар. Годісь год территория вежсьӧ, Кудымкар олӧ да зорамӧ одзлань. За последние три года существенно продвинулись во всех вопросах, особенно в центральной части города по благоустройству. Это и аллея Кудым-Оша, это и парк Победы, это и городской парк, это и городская площадь. Значит, и мы продолжаем, значит, центр устраивать. Это пешеходная дорожка 50 лет Октября. В этом году улицу Плеханова делаем. В планах площадь КДЦ. Умӧль оланіннэзісь оліссез вуджисӧ виллезӧ. Переселениелӧн программа вылӧ сетӧм 570 миллион. Таво аварийнӧй керкуэзісь вуджасӧ эшӧ тысячася унажык морт. Переселяем в этом году ещё три дома: Ленина, 10, Ленина, 11, Ленина, 13. В планах до 24-го года построить жилья порядка 100 тысяч квадратных метров, и из них половина — это индивидуальное жильё, половина — это многоквартирные дома. Строим детский сад, значит, и в этом году он будет сдан. Это с уверенностью, подрядчик достойный пришёл. На следующий год мы будем заказывать школу, проект школы на 825 мест. Туйез, висьталіс юралісь, лӧсьӧтасӧ. Иньва ю вылісь пос капитальнӧя ремонтируйтасӧ, локтан год кежӧ керасӧ пляж. Виль вежсьӧммес карын тӧдчӧны, оліссез нійӧ адззӧны, но корӧны юраліссезӧс быдторлӧ сетны внимание. Эшӧ уна мый колӧ бурсьӧтны да лӧсьӧтны. Хотелось бы больше детских площадок. Очень рада, что в прошлом году возле церкви появилась детская площадка. Хотелось бы больше, особенно в дворовых территориях домов. Или, по крайней мере, чтобы немножечко обустроили те, которые есть уже. Паськыт внимание кӧсйӧны сетны спортлӧ. Ремонтируйтасӧ образовательнӧй учреждениеэзісь спортивнӧй заллэз. Карын быдмасӧ уна спортивнӧй объекттэз. Куимӧт номера гимназия дынын помалӧны стадионлісь реконструкция. Сы гӧгӧр керасӧ котрасиссез понда туй. Велӧтчанін дынын лӧсьӧтісӧ карын медодзза интерактивнӧй площадка. Центральнӧй стадион понда гижӧны футбольнӧй ыб сьӧрті проект. Лӧсьӧтасӧ медодзза да кыкӧт номера школаэзлісь спортивнӧй площадкаэз. Очень много изменилось в лучшую сторону. Город стал более нарядный, красивый. Благоустроили площадь, парк, улицы. И поэтому, конечно, я свой город очень люблю. Для меня это очень родной, милый, любимый город. Карлӧн нимлунӧ чулаласӧ медбасӧк да зрелищнӧй пантасьӧммез. Рытся программаӧ пыртӧм уна бурыс. С днём рождения, Кудымкар! Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Медбы юэз эз чужтӧ отир понда шоггез и паводок коста эз петӧ береггезісь, ремонтируйтӧны гидротехническӧй сооружениеэз. Ремонтнӧй уджжес мунӧны и Верх-Юсьваын. Юсьва ю кузя гидротехническӧй сооружение пондӧтчисӧ лӧсьӧтны кольӧм годӧ. Виль реконструкция уджӧ лэдзӧм бӧрсянь отир оз пондӧ тӧждыны чери понда. Татісь юэс бура пуксисӧ, а непыдын пруддэзын чери чожа кулӧ. Чериаліссез видзчисьӧны инженернӧй сооружениелісь осьтӧм. Ну так, чериыс меньше пондас. А ӧні кыдз, чериыс уна юас? Сейчас есть каникулы. Но надейтчӧ, что вот гидротехническӧй сооружениеыс пондас уджавны, чериыс пӧ кыдзкӧ унажык шогмас. Ну так, чериыс унажык пӧ. А кыйны позяс карась, окунь, карп и щукаэз. Ежели нем оз дзугсьы, шуӧны, и ыджыт ваэзісь сідзжӧ повны нем. Уджыс мунӧ «На снижение негативного воздействия паводковых вод» нима программа пырйӧт. Эта ГТС вылӧ сьӧм сетӧм краевӧй и районнӧй бюджеттэзісь. Гидротехническое сооружение, которое здесь было построено еще в 70-е годы прошлого века, то есть оно потребовало реконструкции. Данное гидротехническое сооружение уже разработано с учетом гидрологии речки. Оно прошло государственную экспертизу, и все риски, они уже в этом проекте учтены. Когда мы пруд заполним водой, а это будет уже сделано в этом году, рыбаки также будут успешно рыбачить и отдыхать на этом пруду. Сувтӧтӧм конструкция пондас контролируйтны ва лэдзӧм, водоспускнӧй и водовыпускнӧй уджжез. Гидротехническӧй сооружение отсӧтӧн пондас туйны видзны ю колана состояниеын. Ремонт земляного полотна, это укрепление откосов каменной наброской и матами Рено. И получается у нас монтаж створов и механизмов для регулирования уровня воды. Материалы применяются в основном это бетон и металл. И каменная наброска, ну камень, бутовый камень. Это как для пожарного водоема, то есть здесь могут пожарники воду брать. Ну и, соответственно, для населения это еще лучше будет. Подрядчик кӧсйӧ помавны капитальнӧй реконструкция лӧсьӧтӧм сьӧрті уджжез август месяцӧ. Кыдз только ю лэдзасӧ, этна трубаэс лэбтісясӧ, бергӧтӧм бӧрсянь нія пондасӧ дорйыны гидротехническӧй сооружение йысянь. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». «Совет» нима колхозын пондӧтчисӧ лӧсьӧтны тӧв кежӧ подалӧ сёян. Эта сьӧкыт кад коста уджаліссезлӧ отсавны локтісӧ студенттэз-практиканттэз. Сенокос хозяйствоэзын пондӧтчис. Уджаліссез быд лун тэрмасьӧны заптыны унажык быдкодь технологияэзӧн керӧм турун. Эта коста «Совет» нима колхозын ыб вылын уджалӧ 10 гӧгӧр быдкодь техника. Том да вына отсӧт локтіс и студенттэзсянь, кӧдна локтісӧ хозяйствоӧ, мед мунны медодзза практика. Ну вот если миян дынӧ практиканттэс воктӧны весенний период, на весенние полевые работы, то зоночкаэс миян дынӧ уджалӧны на сеялках, на погрузке зерна. А если вот сейчас воктӧны гожумнас, то мы намечаем полностью технологию по заготовке силоса и сенажа в линейку, в пленку. Студенттэс ӧддьӧн любознательнӧйӧсь, интересуйтчӧны миян работаӧн. Меным кажется, что нылӧ гленитчӧ, интерес к работе нылӧн эм. Быд год колхозӧ локтӧны 10 гӧгӧр студент, кӧдна тӧдсасьӧны профессиякӧт, кӧда вылӧ велӧтчӧны агротехническӧй техникумын. Ӧні хозяйствоын кык морт. Альбина да Дима год бӧрті лоасӧ агрономмезӧн. Сійӧн эта практика коста нія шедтӧны ас понда медодзза да медколана кужӧммез. Мийӧ с утра воктамӧ, потом видзӧтам, кӧр агрономыс сетас каждӧйыслӧ задание, потом мунам полевӧ. И вот видзӧтам, кыдз керӧны-тӧ силос, сенаж, складын видзӧтам тоже быдӧс, мый керӧны-тӧ. Меным ӧддьӧн гленитчӧ, что мийӧ кӧдӧ велӧтам техникумас, быдӧс технологиясӧ, нія быдӧс татӧн применяйтӧны-тӧ. Ежели том агрономмезлӧн практика только пондӧтчис и кыссяс куим неделя дырна, то Костялӧн сія помасис ни. Зонка шуӧ, мый техникакӧт сія тӧдса важын ни, да и уджасьӧ сылӧ татӧн кокнита. Гожумбыт одзлань пондас отсасьны ыббез вылын, заптыны сенаж да дзимлявны сюэз. Кыдз тэнат практика чулаліс? Нормально, отлично. Вӧлі на культивации. Меным практика коста сетісӧ трактор МТЗ-80. А сейчас катоккез вот кыскава. Студенттэз асланыс практика коста ештасӧ тӧдсасьны асланыс профессиялӧн медшӧр моггезӧн: лыддьыны ыббез вылісь урожайность, видзӧтны сюэзлісь качество да быд турунлісь дон. Тавося гожум оз гажӧт бур погоддяӧн. Сійӧн студенттэзлӧ колӧ дженыт кад коста мыччавны ассиныс тӧдӧммезнысӧ практика вылын. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Тійӧ видзӧтат «Вести Кудымкар» нима программа, и ме висьтася медшӧр юӧррез йылісь. Локтан вежалун одзын кудымкарса ӧтлаын лӧсьӧтӧны гажа атмосфера. Оліссез басӧксьӧтӧны ассиныс керкуэз. Кытшӧм ассяма идеяэз пырйӧт кар лоӧ бытшӧмжыкӧн, видзӧтӧ одзланься сюжетын. Эту всю красоту, конечно, внучкам делаю, да. Мед горт гӧгӧрын быдӧс вӧлі басӧк, некытшӧм конкурссэз оз колӧ. Сідз лыддьӧ карись олісь Римма Калинина. Турун ытшкӧм, ёг дзимлялӧм, гряддэз волькытӧсь. Керку гӧгӧр быдӧс баситӧм быдкодь аскерӧммезӧн. Да и ачыс керкуыс вежис ассис рӧм. Что внучки, они вроде там как, розовые-то как бы тёплые тона, и вот мы решили так. А раз эти уголки-то красным, зелёным, чтобы лишних красок не было, забор зелёный, и мы решили красное зелёненьким, чтобы одного поля ягодка была. И тшӧтш сія решитіс участвуйтны конкурсын, кӧда чулӧтчӧ карлӧн нимлун кежӧ. Конкурслӧн условиеэз коласісь ӧтікӧн лоӧ национальнӧй стильын уджжез керӧм. Эстӧн туйӧ пантавны и коми-пермяккезлӧн легендаэзісь геройезӧс, и изъюр. Плеханова улица вылісь 17-ӧт номера керкуын оліссез бытшӧмсьӧтісӧ оланін гӧгӧрись участок, сувтӧтісӧ аскерӧм пальмаэз, дзоридззез да мӧдік фигуркаэз. Кыдз шуӧны олісьес, этшӧм басӧксӧ ны керку дынын туйӧ адззыны быд гожум, и быд пырсянь нія пыртӧны мыйкӧ вильӧ. Абсолютно недорого. Это всё бесплатно, это всё своими руками. Можно сказать, вот эти вот совы, вот эти чурки всякие, это всё с деревни привезено, которое валяется. Конкурс дынӧ ӧтлаӧтчисӧ и велӧтчан заведеннёэз. Политехись студенттэз асланыс территория вылын керисӧ бабыв формаӧн цветник да кӧртісь быдкодь фигураэз. Сэтӧн жӧ сувтӧтісӧ учӧтик пруд. Все объекты, которые вы увидели на территории нашего учебного заведения, выполнены руками наших студентов вместе со своими преподавателями, мастерами производства обучения во внеурочное время. Конкурслӧн итоггез лоасӧ юӧртӧмӧсь июль 13 лунӧ карлісь нимлун праздуйтікӧ. Вермиссезлӧ лоасӧ сетӧмӧсь денежнӧй приззэз. Римма Калинина шуӧ, мый если сія оз шед ны лыдӧ, тӧждісьны оз понды. Эд быдӧс этӧ сія керис медодз аслас нучаткаэз понда. А лоас кӧ вермисьӧн, сетӧм сьӧм вылӧ небас виль тютяннэз. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Кекур деревняись олісь адззис важ керкуись набоечнӧй пӧввез. Дона находка йылісь миян корреспонденттэзлӧн материалын. Бусӧн тырӧм, пондӧтчӧм ни сісьмыны пуовӧй пӧввез простӧй морт понда вермасӧ лоны ковтӧм ёгӧн. Но Василий Михайлович сразу жӧ вежӧртіс, мый эта сэтшӧмыс и мый нійӧн важ кадэзӧ керисӧ коми-пермяккез. Адззис набоечнӧй пӧввесӧ сія важ керкуись. И вот я смотрю, валяются, и вот эти штучки, да, набойки там, ну, то есть дома у меня набойки эти, гвоздики торчат, концы-то, а здесь нету. Здесь только остались уже одни узоры вот. Василий Михайловичлӧн касьтылӧммез сьӧрті, эта керкуын кӧркӧ оліс Антонида, кӧда краситіс лӧз рӧмӧ дӧра. Вурис дубассэз да серӧтіс нійӧ набойка отсӧтӧн быдкодь серпассэзӧ. Быдӧнныс деревняас шуисӧ сійӧ синельщик Тоняӧн. Годдэз бӧрті эта ремеслоыс вӧлі вунӧтӧм. Мастерицалісь уджжез и ӧння кадӧ туйӧ пантавны деревняын. Раиса Войлоковалӧн кыввез сьӧрті, синельщиккезлӧн семьяын вурӧм дубас сія и талун пасьтавлӧ быдкодь вежалуннэз коста. Вот эти дубасы, это все кекурские. Больше никто не делал, кроме них. У них было целое, вот отец как рассказывал, то у них было целое семейство. Адззӧмсӧ Василий Михайлович сетіс Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрӧ. Эстӧн бӧрья годдэзӧ пондісӧ ловзьӧтны набойкаэз отсӧтӧн дӧра краситӧмлісь технология. Ӧктӧны важ ремеслокӧт йитӧм быдӧс стариннӧй инструменттэз. Ны сьӧрті керӧны виллезӧ и серӧтӧны нійӧн современнӧй национальнӧй стильын вурӧм паськӧм. Этнокультурнӧй центрись специалисттэз думайтӧны велӧтны этна пӧввезлісь история, а Василий Михайлович, пу сьӧрті мастер, ӧні кӧсйӧ керны адззӧм набоечнӧй пӧввезлісь реконструкция и сетны нійӧ музейӧ. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Графика и живописьлісь виль произведеннёэз петкӧтісӧ Пермскӧй крайись художниккез ӧтласа выставка вылӧ. Урал, вӧр-ва да отир йитӧмӧсь ӧтік темакӧт. Пермскӧй крайись тӧдчана и том художниккез ӧні пантасисӧ Кудымкарын. Эта медодзза ӧтласа паськыт выставка, кӧдӧ творческӧй морттэз козьналісӧ карлӧ локтан вежалунлӧ и художниккез союзлӧн 80 годлӧ. Торжественнӧй осьтӧм коста Российскӧй Федерациялӧн заслуженнӧй художник козьналіс карись музейӧ Оньковлісь портрет. Ассиныс уджжез выставка вылӧ петкӧтісӧ кыдз тӧдса, сідз и том художниккез, кӧдна отир одзӧ петкӧтісӧ живопись, скульптураэз и декоративно-прикладнӧй искусство. На выставке, значит, представлено 72 работы, 51 художник. Где-то 44, по-моему, произведения живописи, пять произведений скульптуры, три декоративно-прикладного искусства и 20 графики. Пермскӧй зверинӧй стиль, крайлісь величие и пленэррез коста керӧм уджжез мыччалӧны ыджыт мастеррез, профессионаллэз да кык художественнӧй вузлӧн выпускниккез. Быд художник понда эта выставкаын участие лоис ыджыт оськӧлӧн. Это не я выбрала профессию, профессия выбрала меня. Я с детства рисую, как вот себя помню, и даже не помню, родители рассказывают, что я всё время рисовала. Я люблю бывать на таких больших глобальных выставках, где много представлено художников, потому что это на самом деле некий срез, то есть можно изучить, можно понаблюдать за тенденциями в искусстве, увидеть для себя много новых авторов. Том художник корӧ видзӧтіссесӧ велӧтчыны чувствуйтны. Картинаэз, пуись керӧм гожум и нельки бронзаись Пера осьтасӧ морт одзын чужан мукӧт йитӧм традицияэз, деревенскӧй олан да эшӧ уна ассямасӧ. Видзӧтіссез донтӧны картинаэз и шуӧны, что авторрез пондісӧ виль моз адззыны искусстволісь выразительность. Вижу большую любовь к своему краю, красивые пейзажи коми-пермяцкие. Я, вообще говоря, вот сейчас ехал в автобусе, любовался. Вообще говоря, у вас совершенно необычно, даже земля необычная, у вас какая-то она красная-красная. Медбы искусство зорамис, отирыс корӧны пондӧтчыны паськӧтны мировоззрение, и «Пермские художники представляют» нима выставка этаын вермас отсавны. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Ӧні видзӧтӧ талуння погоддялісь прогноз. Удобные и мягкие съемные зубные протезы. Приезжайте, мы поможем. Центр современной стоматологии «Жемчужинка». Куйбышева, 50, 276-18-33. СКО Travel приглашает в круиз на роскошном лайнере. Комфорт премиум-класса, изысканная кухня, океан развлечений и уникальный спа на борту. Каждый день новая страна. Отдых для избранных. Эксклюзивное бронирование по телефону 212-19-90. Эта вылын миян быдӧс юӧррез. Реклама бӧрын кольччӧ миянкӧт и видзӧтӧ «Бур асыв, Пермскӧй край» нима тематическӧй программа. Талун тӧдсасям коми-пермяцкӧй гижись Елена Коньшиналӧн творчествокӧт. Мийӧ жӧ вились пантасям тіянкӧт эта жӧ кадӧ локтан пятницаӧ.